Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah jơhngơ̆m rai 'lŏ kră, jơhngơ̆m rai rơdu, na lu bơ̆n đei mơn pă đei pơthim jơhngơ̆m pơm kiơ noh ăn kơ Kră Yang. Mă tơpă, sơnăm păng đon lui lu bơ̆n đei jô̆ tơplơ̆, wă khan khei năr kiơ̆ Kră Yang rai đunh na đon lui rai pran hloh. Yua kơ thoi noh, mă khan sơnăm lu bơ̆n dôm yơ, lu bơ̆n oei pơwei jơhngơ̆m 'lơ̆ng tơpăt hăm Kră Yang, wă kơ hlôi mơn thoi đei nơ̆r hơkat pŭn hiôk đơ̆ng Môis ăn kơ Aser. Chăl arih ih sot dang yơ, jơhngơ̆m pran ih kư̆m thoi noh. Năr 'nâu, năr mă 9 khei 11, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr, apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bai Đon lui ưh kơ jô hŏnh kiơ̆ kơ sơnăm. Lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei kơplah tơ'blŏk truh tơ bơngai đei sơnăm 'lŏ kră, na lu bơ̆n tơchĕng 'blŏk kơ Abraham dah Môis, yua kơ roi hơmon kơ măr sư kơjung tơpă. Mă lei đei minh 'nu bơngai mă khan ưh kơ đei chih lơ, kư̆m ưh kơ phara lơ, mă lei jơhngơ̆m 'lơ̆ng tơpăt sư kiơ̆ Kră Yang trŏ kơ lu bơ̆n hŏk iŏk. Noh jơ̆ Kaleb, kon drŏ-nglo Jêphunê đơ̆ng adrĕch Juđa, bơngai hơdai păng Môis hăm Jôsuê. Mă khan ưh kơ rơih iŏk wă pơm yŏng pơgơ̆r thoi kơ Jôsuê, na đơ̆ng Kaleb jơ̆ tơm kơ tơ'bôh đon lui tih đơ̆ng oei hrôih, đơ̆ng rŏng kơ lu linh chop dăr lăng wih brŏk roi dôm tơdrong lu sư 'bôh tơ char Kanaan. Lu sư rei tơdrong hli tơrơ ăn kơ bơngai Israel pơm kơ lu sư jô̆ jŏk kơ Môis. Kơplah jơ 'nâu, Kaleb pơ̆n nuih pơma khan lu bơ̆n athei năm tŏk blah iŏk oei hloi lăm char noh gô jei lu bơ̆n. Jô̆ Bơngai chăl 13 trong 30. Sư pơ̆n pơma thoi noh yua kơ băt tơpă Kră Yang đei pơkă gô ăn char noh kơ lu sư, na ưh kơ đei dur tih kơjăp ayơ dah bơngai tih kơjung ayơ pơgăn jơ̆ng lu sư yak năm. Sư ưh kơ tơ'bôh đon lui đơ̆ng nơ̆r pơma mă đơ̆ng sư pơm, na Jôsuê chông anhăk năm blah char Kanaan. Kaleb ling lang jơ̆ bơngai hơdai, sư pơ̆n nuih pơma hăm bơngai yŏng sư. Lăm 40 sơnăm kơ 'nâu, đơ̆ng Kră Yang khan kơ Môis nơ̆r 'nâu kơplah Israel oei năm lăm char glă sơ̆. Kră Yang mă wei lăng tơdrong arih inh truh tơ dang ei, na 'nâu inh đĭ đei 85 sơnăm bơih. Jôsuê chăl 14 trong 10. Sư apinh asong char kông Hêbrôna, anih mă gô tơblah hăm bơngai Anakim tih kơjung, na đei đon lui tih kơ Kră Yang sư gô kĕ jei. Mă khan sơnăm 'lŏ bơih, mă lei Kaleb tơ'bôh đon lui sư ling lang oei kơjăp păng wơ̆ 'lŏ kiơ̆ kơ khei 'năr yak năm hơdai Kră Yang. Dôm kơ khei 'năr lăm tơmăn glă tơgŭm sư pơjuăt lui gơnang kơ Kră Yang, huay kơ druh kiơ̆ kơ bơngai tơpôl lơ ling lang ayăt hăm Kră Yang. Mă sư ưh kơ đei pơgŏ athei ăn, mă lei sư đei tơmam apah tih. Kaleb kư̆m jơ̆ bơngai yŏng pơgơ̆r tih đơ̆ng adrĕch adrung gah Juđê, đơ̆ng pah adrĕch 'nâu đei pơtao đe pôk pơư, noh jơ̆ Đavit. Đavit kư̆m pơtơm pơm pơtao blŭng a đơ̆ng dêh char Hêbrôna, anih mă đei ăn kơ Kaleb, kư̆m đơ̆ng adrĕch Juđê, đei tơpŭ kơ Yang Yêsu, wă chông anhăk bơngai pơm đĭch tơdrong yoch hăm truh tơ tơdrong arih ling lang. Hrei âu, lu bơ̆n huay kơ dan tơdrong pơlong lăng thoi kơ Kaleb, mă lu bơ̆n kư̆m tơƀơ̆p dôm tơdrong kơnê̆ kơplah sơnăm wă tôch. Arih lăm chăl arih đei lơ tơdrong yoch, păng ưh kơ lui yom kơ Kră Yang, ưh kơ sĭ hơdrô̆ anat anot, wă pơwei kơdih akâu, mă wă kơ đon lui rai wơ̆ lŏ, păng pơwei đon lui ăn kơ jơhnơr pơtrơp đơ̆ng rŏng dơ̆ng, kăl dêh păng ưh kơ ƀônh. Sơnăm păng jơhngơ̆m jơ̆ tơdrong pơlong lăng, mă lei ưh kơ đơ̆ng noh pơm kơ bơ̆n dơ̆ng minh ƀôt, lăm kơplah bơ̆ jang kơ Kră Yang. Rŏ lăng, lu bơ̆n ưh kơ kĕ wă pŭ iŏk tôm tơdrong, huay kơ kăl pơm dôm tơdrong hơbĕch hơbal thoi kơ sơnăm oei 'lơ̆p, mă lei tơpăt đơ̆ng lăm tơdrong iĕ, oei đei tơdrong trŏ lăp kơ jơhngơ̆m, wă kơ lu bơ̆n pơtrơp bơ̆ jang dôm tơdrong đơ̆ng Kră Yang ăn. Pơma phara ƀiơ̆, đon lui lu bơ̆n pran lơ hloh kơ lu bơngai 'lơ̆p, yua kơ dôm tơdrong lu bơ̆n đei hlôi mơn yak kiơ̆ Kră Yang, đei lơ lang lơ lap. Dôm kơ đei kĕ jei dah pơ̆k huŏng, đei ăn kơ lu bơ̆n ƀai hŏk gĭt kăl. Athei ling lang ƀlŏk kơ dôm nơ̆r Kră Yang pơma tơƀlŏk, sŏk ko jing môk ư-ang, ƀôh đơ̆ng tơdrong jang Sư tơpăt na gơh đei. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 16 trong 31. Lu bơ̆n ưh kơ sĭ arih ăn kơ kơdih akâu đĕch, mă kư̆m arih ăn kơ jơhnơr pơtrơp đơ̆ng rŏng dơ̆ng. 'Nâu kư̆m minh tơdrong pŭ iŏk lăm trong yak năm hăm đon lui dĭng truh tơ tuch luch lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Ƀok Kei-Dei. Mă buăl noh bu, buăl kư̆m đei kon sâu, bơngai buăl 'mêm lăm hnam dơnŏ, păng hăm lu bơngai 'lơ̆p lăm hnam akŭm, kư̆m oei lăng lăm tơdrong arih rim năr buăl oei pơm. Kơdih lu bơ̆n athei jơ̆ dôm kơmĭl arih, wă kơ lu sư lăng ƀôh păng pơtrơp yak năm mơ̆t tơ lăm dêh đei pơkă ăn na gô tơƀơ̆p Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih, yua ăn kơ kon mơn băt kơ Ih păng lui sơng iŏk Ih lăm chăl arih 'nâu, păng ăn kơ kon đei yak năm hăm Ih đơ̆ng lăm tơdrong bơ̆ jang. Mă khan, dôm tơdrong arih thoi yơ Ih kư̆m oei pơwei păng chông anhăk kon, tŭk tơ iung kon kơplah kon pơ̆k, pơlung kon kơplah kon kĕ jei. Hơpơi kơ Ih, yua kon dơ̆ng lăm tơdrong bơ̆ jang kơ Ih, mă khan sơnăm kon rai 'lŏ kră, jơhngơ̆m pran kon ưh pă thoi ki sơ̆, mă oei ăn kơ kon ƀôh oei hơdai tơgŭm tơdrong bơ̆ jang kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Sơnăm rai 'lŏ kră noh ưh kơ đei pơgăn lu bơ̆n kơplah lu bơ̆n ling lang lăng tơ Kră Yang. Yua kơ Sư gô ăn kơ lu bơ̆n hlôi mơn đei, inh gơh pơm tôm tơdrong yua kơ đei Kră Yang ăn kơ inh đei jơhngơ̆m pran. Tơdah ưh kơ đơ̆ng Kră Yang, dôm tơdrong jang ưh kơ đei yua kiơ. Yua kơ thoi noh, 'nĕ kơ tơtŏk tơtăm inh 'lŏ kră bơih, inh pă đei jơhngơ̆m pran bơih, inh jang ưh kơ kĕ, mă ling lang pơih jơhngơ̆m păng pơma hăm Kră Yang: Kră Yang ơi, đei kon tơ âu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.